خیلی بل تانه میره، کاش که 4 روز جلوتر شیار می‌کردم. خیلی. خدا خیر کن، گیلک هم بیام. گیلک چی ما؟ مونده نباشی. شنه، گیلک جون. شنه کاکا خسرو، خیریت، جان جوره؟ جان. شکر. زنده باشی. چی کار می‌کنی؟ همین زمین شیار می‌کنم. کاش که 4 روز جلوتر شیار می‌کنم که بل نمی‌خره عدلی. خب. خب، خیر باشه. کاکا خسور، برات همین پولا آمدم. همین 30,000 گفتم، سی کنم. 2 ماه شما 4 ماه شد، 4 ماه شما هم 6 ماه شد. دیگه آخر گفتم، سی کنم سرنوشت ما و شما چی کار می‌شه؟ اینا رو به شما ببخشم یا همین پولکا ما رو می‌دیم؟ ما هم زمستون هم مشکل داریم، به کار داریم. خوب چیزی میگی گیلک. به این فرصت که نیه کجا بیارم بدم؟ ها؟ یعنی پول تو رو می‌خورم که نمی‌خورم؟ خدا بده که بدم دست تو. خب بی‌شک خدا می‌ده. خدا هزار دفعه به شما بداده. شما کاکا خسور، خسور منین، من می‌فهمم. بفهمیدین؟ خب. شما از او سر شیم نون نمی‌خوریم. خب. نیت شما هم نیه به خدا که قرض خور بدیم. من به نیت قرض هستم که قرض خور بدم. کی؟ بفهمید، خدا بده که بابا، نگوتین 2 ماه؟ خب نه، که حالا که نیه چه کار کنم؟ خب نیه، پا تا من قیامت هم به شما نیه دگه. خب من چه کار کنم یعنی؟ من می‌کشی؟ نه، کشتن چی داره دگه؟ خب اگه می‌کشی بگیرن، ای به، ای تو، ای هم به. ای هم زندگی، ای هم بگی بکش مرد دگه. وقت که نباشه، کجا به برم؟ همین رقم شما رو من یلدم کم. هر روز بیام یک دلیل و دلایلی به من میارین کاکا. همینجا تو بکارم پول. بکارم نیه، خب وقتی پول بگیر شما میاد چری پول من نمیدین؟ خب گفتم کجا بگیر من میای که تو پول بدم؟ آدم جایی کمی تا بستونیم تاکسی خو کردیم. بستونی بک تا که واقعا بخوردم پولاتو، خو میدون دگه. یاد داشتیم پولا مر برداریم بریم گوسپند بخریم، 4 قران دگه هم بری کنیم. ما چون کلا دگه مسکینه کی برداریم گوسپند بخریم، حال بابا من نمیدین. گیلک جان، پولاتو نخوردم، نمی‌خورم. پولاتو، حق تو میدم. خورده خو 6 ماه دگه، کی دگه؟ تا کی؟ خو وقتی که ندارم، حالا کجا بیارم؟ نه، من اینجا میسته کن کاکا خسور، خسور داری به زو، بر بلد کار خو باشه. فقط همینجا بعد از این زمین پولا مر چا می‌کنه؟ از این زمین پولا مر آه، همین زمین با تو از این زمین بکارم، با تو تاکسی خو کنی، آه. بله، آه. برو کاکا برات کار خورو برو. چرا به کجا برم کاکا خسور؟ برو به خونه خورو. نمیرم، پولا مر بدین. نه. چی برو من یک گپ کم کو. برو برات کار خورو برو. خسور داری نه، به جا نداری بده. ما به چه حقی تو دم؟ برو که تو. کلنگ ندی کاکا خسور. برو که سنگ تو باش کن که خودتو کیف کنی. به کجا می‌زنی؟ کجا می‌زنی؟ ها؟ به کجا می‌زنی کل کل؟ همینجا می‌زنم. تو. آه! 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 آخه. الله جو. الله جو دست من. الله. الله. الله جو. الله. واه! الله جو. الله جو دست من. الله جو. الله جو دست من. الله جو، الله، الله جو، الله جو، الله جو دست من. الله جو. الله جو دست من. الله، الله جو دست من. الله جان. الله. الله جان. الله. الله جان. الله. عباس، عباس، الله جو دست بشکه. الله. ایته گریه نکن. دومات تو بزا ببر بالای دست، دست بشکسته. به تا زمینم بیا گفتم باغچه. الله جو. الله جو دست بشکه. الله جو. مادر! کو مادر داری؟ مادر! مادر! بگو چی گپه؟ چیه؟ چی کاره آخه؟ تو مادر! بگو چی کار شده؟ امانی به سر دمینا. خب. پیار ما همیته بیلی به بابو مزد که ما چون دست اینا شکست، پای اینا شکستی. بابا اینا، این دیوونه شده بیده خاطر چی؟ به خاطر همو پولا، به خاطر همو 30,000. هم تکه بم پیل بابا من نده. همی ما چون با پا بابا ببوم خورد، به دست اینا خورد. ببوم زوف که ما چون بمرد یا زنده. که گوشی نده بده گوشی که زنگ. ای چری تو کار کنه خدا. پیانه بابا نمی تا بمرد. خدا. چرا پیار مر بزده، این دیوونه شده بوده بخور؟ ببوم بیت بفتو. من بدی سو بله. گفتم بمرد ببوم. چرا مرگ بله خاک بله؟ من چه کار کردم؟ چرا؟ کجایی تو؟ آه. بعدش قرار قطع کرد گوشی. میگه مرگ بله خاک بله، گوشی قطع کرد. چی کار کنم بخور؟ تو بدی چه چاق دروغ که نمیگی؟ هر ایسته کی مورا. با بیلا. بستکه که. با عباس مادر زنگ زن. مگر به عباس زنگ زنم. خدا جو چه ریته شد. بله عباس. هستی؟ دستی هم بشکسته. وای خدا جو. حال تو به کجایی؟ خدا ایشته بیعقلی کده، ایش چه ریته کنه آخه؟ کاش که آدم خورده باشه، کته کلونه مرد کته چه ریته کاره بکنه آخه؟ خوبه عباس جو خوبه. عباس هم میگه بزده بود. خیانت شده بابا، موی سفید تو خجالت نکشیدی بگو زنی. تا موی سفید از اون ندیدی، امروز سفید از اون ندیدی، تو خجالت نکشیدی. او هم قد تونو که میری میزدی او. بله نه. این خیال بچه کوچه کدی بگو. خب، دیگه چاره ندارم، اگر برم سرا پیار خو، بخی که برم، بخی. کجا تو بری؟ نه، نشرمیدی، نمردی، خجالت نکشیدی که پیار به میری سفید به خاطر 30,000 پول می‌زنی، لنگ لاش می‌کنی، مردم رو میندازی. میرم سرا پیار خو، میرم، کجا میرم؟ بیا. آمد. آمد. بیا. بیا، بیا، بیا. بابا، کدی خونه یا؟ بابا، کدی خونه یا؟ خدای رستینی وزو خونه. ببین گله و پیش منه میری. ایت تو سر زمین می‌امی، ایت پشت میری و تو نزن که کمر خو راسته نتونی. ما هر چی وزی لاس کردم، این هیچی به قصه ما نشد. ایت پیش منه میره. حال چه کار شده؟ کجایه؟ کجایم بابا؟ بابا، به زو خونه یان چند تا پشت بل که با پشت کمر نازده، پشت شونه نازده، خیره. قرآن دل بیا از دست شده دیگه. دست دیگه جا شکستانه، او بردم پیش دکتر شکسته‌بند. دست اینم بشکسته؟ آه. دیگه که نرم نشدم؟ نه. بیاین. الله. زخم و زغل کردم. خاک شملای بابا گک میشته. بیاین. خاک شویلای بابا. بابا. دست از. بابا، من خواب. خواب. دست از. رم تکون نخورم. دل طاقت نمی‌کنه ببینم. الهی دلم به خاک ششته، تو دیونه، تو بی‌عقل، این تو دیونه نمی‌مینه به جایه. چیکار کنم خدا؟ هیچ. خدا هیچ چیش مفته که خدا رسه می‌ته وجود پشت بیله بزنم. می‌تونه قیقای بابا می‌کشه از دست خو که چی بگیم؟ دل طاقت نمی‌کنه، می‌گم سعی کنم بیدار کنم اینا. نگو عباس، نگو ببین آجا. نگو. بابا، بابا، خبر نگردم. خبر شد. آبسته دوا بخوردم، گنگ شدم. گنگ شده خب. دوام بدم بره. شای زمستون است که مریض دریش سخت. اینا رو مریض کردم به کنج خونه بنداختم. ولی آی خیر نبینی تو شو. صبر بده عمر تو سال 12 مگم به خونه خو باشه. کجایه مادر، بینه کجایه؟ بفتم به شب خونه خالمه. بزناکی چی نگفته؟ نه، تا حالی چی نگفتم. رمضان کجایه؟ کی؟ رمضان. سرکار خانه رمضان. رمضان می‌تونه بیایه. هیچی نگم، مادرم بیا زود می‌بینید که خودم تیار نیم. چه کار کنم خدا؟ مگر تی طاقت می دل می خدا ریش ریش می‌شه. خدا اشته آدم نصیب پینک سیای مکرده. می به کی زنگ زنی؟ بله. ولی مادرم چی نگی؟ به دوماد بیعقل خو، به دوماد دیوانه خو زنگ می‌زنم. بله. گیلک. ای های گیلک، ای های، بارک الله تو. ایته نیه بزی دست پیار مو بشکستوندی، با بیل بزی در پشت شانه اینا، با میچی. ایته خدای راستی مگم نبینو تو گیلک. به خاطر گپ مف نزه. میگم زن تو انه به خانه مانه. خب دادی ما به خانه مانه. ایته اگه تو غیرت داشتی بیا زن خور بردار ببرک. اگه غیرت داشتی بیا. برو. عباس. به خاطر 30 هزار پول تو، تو آدم بی‌غیرتی، تا کاری کردی بزی دست پیار مو به زمستون بشکستی. 30 هزار پولی بودک با. خاک به کله گنده تو، خاک به محق تو، خاک به کمر تو. بابا کار خوبی کردی. به خاطر 30 هزار پول بزدیم، به بمر دست بشکستیم، به جا بنداختیم شو زمستونی. بده گوشی که من بگم بر اینا. که بده. که بی‌عقل. اودم گوشی من جواب نداد. زودتر گپ زنی، خوش به نمیای از این. میگم، اودم به من زنگ زدم، تو گوشی من قطع کردی، به من ساعت دورم بدادی. الهی خداوند تو خیر ندرست، کمر شکن کن، از کمر بشکنی. که میت پیار من نرم و نهول کردی، به کنج خونه بندختی. الهی به کنج خونه بفتکی. اگه تو من از سرا پیار من بیرو کردی، تو هم مردی. مردی بیا بیرون کن من از سرا. قطع کنیم گوشی. دیگه نمیام، خلاص. تو همه ننگ غیرت تو نکشتی، بیا پیار می‌زنی. ها، قطع نه، قطع هم می‌کنم. به مدام که صدا من بشنوی، قطع می‌کنم. چه قطع کنه؟ نمی‌دونم. خوب تو نگاه کن که کار کردگی ازی. من صبح بزی بگفتم. دمی که به من گفته، گفته گپ می پولا بود. بله ازی گفتم، به خودی پیار من گپ می‌زنی، به مقبولی گپ زن. خب عباس، بزی گفتم، به مقبولی خودی پیار من گپ زن. هوش کنی، کاری نکنی که با جربس کنی یا کدام گپ دیگه گفت دیگه. هن ای برفته ازو بدتر از جنگ دوا بدتر او زده لنگ لاش کرده ای. خیره، خیره باشه. یک کمرک راست نکنی به خیر. عباس. بله بابا، همین بالا سرش مانم. بابا بیدار شدی؟ بگی دست. بابا بخزین. بابا، کمک کن. بسم الله. بابا، حال خوبه. بیتر این حالت. داده من بیا آمده بود که. داده! داده! بیاین داده، بابا بیدار شد. این کم پاره بابا شما جون. الله بابا جون، کاش که می‌مردم، شما نمی‌دیدم به این حالت. بر از گپ نگه دختر. الله خدا جو. سه کن چی حالت ایسون پیار مه. سه کن. گریه نکو، خیر غم نداره دختر. دست کم بیرو کن، سه کن تا اینجا. سه کن. الهی بابا جو بمرم. خدا نکنه. غم نداره بابا. نه، گریه نکنه، خیر. غم نداره. گریه نکن. همه خاطر منه. بابا، اگه بیتر. تو چیزی شد، من نمی‌دونم بیتر، چرا بیتر شما اینا. اینجا لط شوخ می‌کنه. می‌کنه. زبون شوخ می‌کنه. بند، بند، شوخ می‌کنه. شفا باشه، ببی جو. خدا من شفای بده. ببخشیم دیگه، ببی جو. بابا، زبون ببخشیم. اینا همه، اینا همه از دست پیار نامرد تو می‌بینی؟ خیره ببی جو. بمختن 30 هزار روپیه بزد مرد. ببخشید. ایسا کو دست مولا بغل مکن. دیگه خوش کل بخشیدن، کلونا بخشیدن. شما به بزرگواری خو ببخشید. تو سیکو. آنه. این دست شما نرم آنه، باشه. تا همین جی. بگچه. تا همین جی انو گچ گرفته. الله، خدا جو. این شو بده. زمستونه. چهار پنج پوش بلند زد با تا شونا. پوش کمی. شونای نمی‌فهمی شما چه کار کمی شد. شیری شه. کو تو نگاه کن، تو بالا کو تا شونای نگاه کن. الله جو. نمای درد نکشم بابا ما. نکنی، نکنی. نمای. دست نزن. خونو کن. خونو کن. زمستونه. زخمای ناچیرکی بشی. بفهمیدی؟ اینا هم دست پیار نامرد تو مختن 30 هزار روپیه بزد دست مولا بغل مکرد. خیره ببو جو، ببخشید ببو. پیارم. ای کار بخشیدن کول ببخشون. دیگه ما دوماد نداره. دیگه هم روی هم خودش من هم تحریم سیل کنه، بگم همین جی زنی دارم این خونه شما. ای چی فکر که؟ یا جستنی بیدوم؟ یا فرار کردنی بیدوم؟ از این افغانستان فرار می‌کنم پیش ازی؟ نه دیگه، اصلا پیار ما خراب شده بیده دیگه، بابا، خیلی چای غمی نخوری؟ نداره. متل قدیم میگه: «انو کیسه قرض نکو که قرض می‌کنی خیش نکو.» ببو جو. او دست خو تکون نده دیگه. گریه نکن. حالا غمی نداره، خیره، گریه نکن. شما تو اشتری زمستون است، درد می‌کشه، به خاطر از این لعنتی دیوونه. مگه من دیگه رفتم به زو خونه، آره بابا. باشه، دیگه رمضان بیا، رمضان باشه، چهار بیا. میندازه. این رمضان بیا چه کار خاک خودیو؟ یعنی رمضان رو به زو نیاد یلا می‌ده. ولی به مادر چی که نگفتیم، نه؟ نه، تا حالا خبر نکردم. چی نگیم، اونم بیا از ناجوره.